Muiqnya, nymr heu kaq-aer uqdzae zaw-aer zaer muiqnya de. Nymr pov-aq, aqjeq garkawv paraer lar nga nar-aq, aqdui ha nae narhaq dzawrzaq-eu lof-aer naef-eu garkawv aer lar ma, naef-eu garkawv. Mqtav ghaqkhaer naef pyeufle-euq garkawv aer ma de. Naef pyeufle-euq khoerghaq aqsurghaq nga nar, mqtav ghaqkhaer pyeuf-a laer aer-euq ma. Mqtav ghaqkhaer Miqyaer nae bae-euq mqtav ghaqkhaer lawr. Nar teumirnae, naef aqjox-aer pyeufle-euq nga laer, naef laer tsawrmyanr ya-awr nae oeka-euq garkawv aer lar ma de, nymr pov laf. Mqtav ghaqkhaer naef pyeufle-euq garkawv aqjox ghae-awr nae naef pyeufle-euq nga laer teu Miqyaer nae bae-euq mqtav ghaqkhaer teughaq laer haegar Jarlif-anr gui-awr nae dzawgeuf lar ma. Aqyawf naef maqpyeuf le-euq siq khoer, arlawq aqdui ha naef-eu garkawv dzaw-eu mirnae yawduq yawtsir tsir laer ghaq dzaw mae de. Nar teumirnae haeq-eu gar Irsaqyar-euq sanqbof Jarlif gui lar ma. Irsaqyar-euq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 13-anr nae 14. Irsaqyar-euq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 13-anr nae 14 lafkhoer gui ma. Nawq-euq nuima lafkhoer aer-eu, mq khoertav ngar davler-awr, Miqyaer-euq aqguir deuq khoertav ngaq-euq nuirmanq siqdav ler ma. Laqtav pyawq-anr jav-eu Miqyaer deuq uiqler duq gawqdzawq-anr ngar sanqpaq geuf-awr nuir ler ma. Mq dur uqdur ngar dav keuvler-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-anr daefdur ma. Aqzuiq aqnyir deuq-o, mqtav ghaqkhaer Lursiqpeuq, maqngeur nar, Lursiqpeuq laer aer-eu heughaq, aqyawf-euq nuima lafkhoer dawq heu ngaq dawq ngaeqlar ngaq de. Heu ngaq dawq ngaeqlar-awr, heu ngaq dawq noeqlar-awr nae, aqyawf-euq jawrduq-anr uqtav ghaqkhaer heughaq, aqyawf Miqyaer-anr jaceuq-eu paw, nya duidui-eu mirnae Miqyaer-anr jaceuq-eu paw, aqzuiq bi geuf-awr nae aqyawf maeqnan caw tae-eu tsawrhaq khawf armyavni bi dzawr nae, aqyawf nae tiqkawv lof-aer bi jaceuq-awr aqyawf nar aqzuiq bi geuf-awr nae, yawmuiq-eu tsawrmyanr bifnaeq taq-awr yawtsiq poeqnaeq taq-euq mae. Aerkhawf ni aqyawf-euq jawrduq-anr bae nae nuikhanr maqshir coer-aer aqsurghaq-anr daefdur mawf nga laer, Miqyaer lof-aer, Miqyaer lof-aer, aernar teumirnae aqyawf aer-eu, ngar, ngar laer ngaq dawq, aqyawf ngaq dawq. Aqzuiq aqnyir deuq-o. Lursiqpeuq heughaq naef ya pyeufle-euq ghaq, naef laer tsawrmyanr pi-awr nae Miqyaer nae taedzae-euq gar yadaq-eu aqyawf-euq lafkhoer nuima huiqlar-euq nga. Arlawq, aqyawf-euq jawrduq-anr nuikhanr maqshir-euq nga. Khoernav maqtser aqsurghaq-anr laer Miqyaer-euq nuima-anr khoerni aqyawf par nuir ler mawf nga nar, aernar teumirnae aqyawf yawmuiq-eu tsawrmyanr za-euq uqtaf, aqyawf-euq jawrduq-anr arpoeq maqtaq-ir, aqyawf-euq jawrduq-anr nuikhanr maqshir-eu baqdanae, naef laer ya pyeufle ngaq nar, naef laer ya pyeufle-aq de. Aqyawf heulof-aer, aqyawf heu nuima lafkhoer heulof-aer noeqlar-awr, aqyawf nuima lafkhoer heulof-aer aer-eu gar Miqyaer yamawr ngae, ade, heupov laf, aqyawf-anr bae nae aqjeq janrnaeq-eu nga. Jarlif-anr guilar ma. Aqyawf-euq nuima lafkhoer maeqter heulof-aer pyeuflar-aq de. Aqyawf naef maqpyeuf le siq-aer de. Aqyawf naef maqpyeuf le siq-aer aqyawf-euq nuima lafkhoer ghaq-aer oe jeq, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 13 nae 14 lafkhoer aqyawf dawq heu ngaeq-a de. Nar nymq-mr pov laf. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 7 8 9 guilar ma. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 7 8 9. Aqyawf nuima lafkhoer heulof-aer nuikhanr maqshir, aqyawf jawrduq nuikhanr maqshir, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-aer pyeuflar, Miqyaer-anr maqpar jaceuq-aer pyeuflar. Aqyawf ghaqkhaer ghaqzaq deuq ngeur heu ghoer deuq dawqtawvluf aqyawf-anr bae bi jaceuq, aqyawf-anr bae bi ciqhuiq-eu heudzaeq-aer pyeuflar-awr nae, nymq-mr pov laf Miqyaer nae janrnaeq-euq gar haw ma de. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 7 lafkhoer gui ma de. Khoerngae, mqtav guir guirmaf taeqlar-euq mae. Mirkeqlar hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer byavzanq khoermawr-anr deuvcae cae-euq mae. Byavzanq khoermawr hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer khawf, aqyawfmaf-anr deuvcae cae-euq mae. Aerkhawf, byavzanq khoermawr hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq maqghaqler-aer, aqyawfmaf mq khoertav dzawrkhar maqpar za mae. Khoerngae, khoerngae de, arlawq, khoerngae aqyawfmaf mq khoertav guir guirmaf taeqlar-euq nga nar, guirdeuv-eu nga. Mirkeqlar hawr nae Lursiqpeuq guirdeuv nga. Arlawq, Mirkeqlar hawr nae Lursiqpeuq guirdeuv nar, arlawq, aqyawf maqdeuv ghaq nya-aer, aqyawf maqdeuv ghaq nya-aer-euq bi tae ka lef nga nar, Uq khoertav dzawrkhar maqpar jav nga aqyawf. Aqyawf gharduq dzawrkhar maqpar jav nga. Aqyawf nuima huiqlar-awr nae Miqyaer lof-aer, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw, Miqyaer-anr ngaeqdoer aerdzer jeq-aer pyeuflar-awr, Miqyaer-anr baenae maqtaq huiq-aer pyeuflar, maqdzaq tsawq mawf-aer pyeuflar-awr, aqyawf nuima huiqlar-awr nae dawq heu ngaq dawq ngaeqlar, aqyawf lafkhoer aqyawf jawrduq-anr aqyawf nuima maqshir ni pyeuflar nar, Miqyaer yamawr ngae, Miqyaer yasiq ngae, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer smrmaf lafkhoer nae tiq maf taeq ka-euq nga nar, Mirkeqlar ghaq guirdeuv aqyuif-a de, Mirkeqlar guirdeuv aqyuif-a. Khoermirnae Mirkeqlar byavzanq khoermawr naeq-aer guirdeuv nga. Aermawf nar Lursiqpeuq khoerghaq naeq-aer guirdeuv nga. Guirdeuv-awr nae Lursiqpeuq khoerghaq Mirkeqlar-anr maqdeuv ghaq nya nga nar, aqsur aqpar deuv ghaq nya lafkhoer-aq Miqyaer nae tserdov taq-euq guirdeuv aqyuif mae. Khoertaef-aer maqngeur ni Miqyaer aqyawf-anr maqjawr paw maqtsawq ba nga. Miqyaer aqyawf-anr maqpyawq nga nar, aqjox par pyawq aqyawf nuima huiqlar-awr yawqha jawrduq yawqha nuima maqshir-euq beu. Aernar teumirnae aqyawf uq khoertav dzawrkhar maqpar za-euq mae. Yawnyir 8-anr guiqlar ma de. Aerkhawf byavzanq khoermawr hawr-eu aqzawq-euq ghaqkhaer deuq maqghaqler-aer aqyawfmaf uq khoertav dzawrkhar maqpar za mae. Khoerngae, naef sanqpaq maqngeur nar, Saqdaq laer myanr-euq byavzanq zanqma khoermawr-anr mirtsaq khoertav bafdzae lef-euq mae. Aqyawf-aq, aqsur-aq mirtsaq khoertav bafdzae lef-euq mae dzae. Naef sanqpaq maqngeur nar byavzanq zanqma laer myanr-euq khoermawr, aqlawq, aqsur-aq nae myanr-euq nga nar, Miqyaer nae myanr-aq de heu. Miqyaer nae myanrnaeq-euq gar, zaqdaq aqjeq laer myanrnaeq-euq nga nar, Lursifpeuq laer myanr-euq, sawqgar sawqmuir laer myanrnaeq-euq tsawrmyanr khoermyanr zurkhof-awr, Miqyaer nae tsawrmyanr par bifnaeq nga nar, aqjeq laer bifnaeq nga nar, naef sanqpaq. Lursifpeuq ghaq-anr aqjeq laer myanrnaeq nga nar, naef sanqpaq. Aqyawf naeq-aer guirdeuv deuv-awr aqyawf naeq-aer bi bafdzae lef-eu ghaqkhaer ghaqzaq khoerdeuq-anr nar aqjeq laer myanrnaeq, naef-eu sanqpaq. Maqngeur nar arlawr byavzanq zanrhaq-eu laer myanrnaeq nga de. Aernar teumirnae Miqyaer nae naef laer myanrnaeq-awr taeka lef nga nar, taedzae lef nga. Uq khoertav maqpar ya dzawr nga aqzawq. Aqkawq aqjir maqjav nga nar dzawr-eu. Aqjeq mirnae nar aqyawf dzawrkhar maqpar za nga. Miqyaer-anr baenae aqjeq-a laer, Miqyaer-anr, Miqyaer lof-aer daefdur ma. Ngar, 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 ngar laer awqshoe Irsaqyar sanqbof yawhuiq 14, yawnyir 13, 14 lafkhoer gui dzeur maqlawr-a de ha. Aer heulof-aer pyeuflar-euq baqdanae lawr. Aernar teumirnae mirtsaq khoertav naef laer jawrle-euq teu-aq taeq teumirnae jawrle-euq nga nar, mirtsaq khoertav naef jawr-eu teu-aer ma, naef yaqdeuq jawr-eu teu. Aer teumirnae jawrle-euq nga nar mirtsaq khoertav naef laer tsawrmyanr pi-awr oe-eu mirnae, uq khoertav dzawrkhar maqpar za-aer, mirtsaq khoertav mqtav ghaqkhaer-euq khoerghaq naef laer tsawrmyanr pi-awr, naef laer tsawrmyanr ya-awr, aqyawf naeq-aer taeka cawv lef-eu khoerdeuq nar, naef laer tsawrmyanr ya-awr nae mirtsaq-eu khoertav jawrle-euq nga nar, mirtsaq-eu khoertav bi bafdzae lef-awr, mirtsaq-eu khoertav jawr byan jawr nae jawr nga nar. Aer teumirnae, iqnan aqdui ha-euq mirtsaq khoertav naef laer teumirnae jawrle-euq nga. Aqyawfmaf nar mqtav ghaqkhaer-aq, mqtav ghaqkhaer marjir nar, mqtav ghaqkhaer-aq de. Aerkhawf ni naef laer tsawrmyanr ya-awr nae maqmuiq-eu mqtav ghaqkhaer laer yawr haiq-eu byavzanq laer pyeuf-ir nga lawr. Nar teumirnae aqzawq nar-aq, aqlawq, mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu ghaq pyeuf-awr nae arhu-euq arlawr yawhaiq-eu khoermawr khawf ngeur mae jeq. Aqyawf-anr mirtsaq khoertav bafdzae lef ngae, aqyawf-euq ghaqkhaer-anr khawf aqzawq naeq-aer bafdzae lef-euq mae. Aernar teumirnae haeq heulof ghae-aer nae mirtsaq-eu khoertav naef jawrlar-awr, mirtsaq-eu khoertav naef pyeuflar-euq nga de. Aernar teu-euq baqdanae, ur, aqyuif heugar Miqyaer nae bi bafdzae lef-eu mqtav ghaqkhaer heughaq naef pyeufler-awr, aqzawq gharduq-aq tiqjeq-ir noeqtmq gar maqpar jav-euq nga nar, aqzawq mq khoertav khawf maqpar ya jawr ni, aqzawq-euq lafkhoer arlawq, aqjeq aqjeq-aer yadaq-eu nga laer nar haeq heulof-aer haeq naef laer yadaq-eu taef maqngeur nga siq-eu mqtav ghaqkhaer Lursifpeuq heughaq de. Aqjeq laer par pyeuf-eu nga nar haeq hawsher nawmaf, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 14, yawnyir 15 lafkhoer gui hawsher-ae. Aqyawf-euq nuima lafkhoer teulof-aer aer-eu nga. Aerkhawf ni dzer, shir-eu mirkhanq duqkhanq nafdui dui-eu tsanr-anr nawr ga anr le-euq mae. Shir-eu mirkhanq duqkhanq nafdui dui-eu tsanr-anr nawr ga anr le-euq mae. Irsaqyar sanqbof yawhuiq 14, yawnyir 11 lafkhoer par gui ma nar, nawq-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, nawq-anr taqhuiq-eu dawrmq tersar naeq-aer lawqbymr-anr paer anr lef-eu jir-euq nga. Lotanq khawqdaq khoertav zuf-awr bawqdzoe arbui dm-awq laer aer taef-a. Sawqgar sawqmuir-anr dur-eu Baqburloq-euq sanqpaq-or, yawnyir 12 de, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 14, yawnyir 12. Sawqgar sawqmuir-anr dur-eu Baqburloq-euq sanqpaq-or, mq khoertav nae nawr aqjox-aer gakale te. Dzerlar ngae tsawrjeuq dawqtawvluf khoertav nawq taeq-awr, tsawrhaq aqjox-aer mirtsaq khoertav bibiq kale te. Hawsher, aqyuif aqnyir deuq, Jarlif dawq, Lursifpeuq heughaq-anr bae aer-eu hawsher. Lursifpeuq heughaq-anr bae aer-eu de, bawqdzoe arbui dm-awq dzer, lotanq khawqdaq khawq-awq dzer, dzerlar ngae aqyawf tsawrjeuq dawqtawvluf khoertav nawq taeq-awr khanqsaer huiq duidui-eu tiq ghaq lawqhawr nga. Aerkhawf ni aqyawf-euq jawrduq-anr aqyawf nuikhanr maqshir-aer, Miqyaer khoertav miqdzaer parpyeuf ler mawf-awr, aqyawf-anr dawqtawvluf aqyawf-anr parbi taqhuiq mawf-awr parbi jaceuq mawf-eu baqdanae, aqyawf nuima huiqlar-awr Miqyaer nae bi tae ka lef-eu baqdanae, mqtav ghaqkhaer, naef sanqpaq, naef naeqzaq laer tsawrmyanr ya-awr nae mirtsaq-eu khoertav oe byan jir-awr nae jawrluf mae. Aqjeq mirnae nar, aqyawf mq khoertav dzawrkhar maqjav. Aernar teumirnae dzawrkhar maqjav-eu baqdanae, Miqyaer nae bi tae ka lef-euq mae. Teumirnae mirtsaq-eu khoertav naef laer teumirnae dzawr-eu mae hae. Mqtav ghaqkhaer pyeuf-a de. Aqyawf mqtav ghaqkhaer-a. Aerkhawf ni naef laer pyeufle hae, heulof-aer ghae-aer nae pyeufle nga. Ovsawr de, ovsawr de. Khoermirnae naef pyeufle-eu ghaq aqsur-aq, heulof-aer ghae-aer nae pyeufle-euq nga, heulof-aer ghae-aer nae pyeufle-eu. Aernar teumirnae mirtsaq-eu khoertav naef dzawr-eu nga nar, naef teu nar mqtav ghaqkhaer. Mqtav ghaqkhaer naef laer tsawrmyanr ya-awr, Miqyaer nae tsawrmyanr bifnaeq-awr tae ka lef-euq nga nar, de. Aernar teumirnae naef laer teumirnae kurkur dzawr nga iqnan. Iqnan kurkur dzawr nga. Ur, khoerngae ba-ir lawrkiq deuq-eu ghae nae beu, naef dzer naef dzer laer aer guv mae lawr le. Guv mae, nymq-mr khawf guv-a. Naef-anr guv-a de. Aerkhawf aqdui ha nar taqguv. Miqyaer aqdui ha naeq-aer dzawr-a. Guv-eu maqloq. Naef-anr guv-eu maqloq. Naef nar mqtav ghaqkhaer, Miqyaer nae bi tae ka-euq maqmuiq-eu yawsanr pyeuf nga. Arlawq, naef laer tsawrmyanr ya-awr nae oe-euq nga. Mqtav ghaqkhaer Lursifpeuq heughaq de. Miqyaer-anr jaceuq-eu paw aqyuif teughaq naef pyeufle-euq garkawv nar, haeq heulof ghae-aer nae pyeufle-euq nga laer, aqyuif aqnyir-anr bae nae, mqtav ghaqkhaer naef pyeufle-euq garkawv aqdui mirtsaq khoertav naef dzawr byanle-euq garkawv heulof ghae mirnae pyeuflar-euq nga laer bisiq mawf nya. Yawqha navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf de. Nyataf pov nar, aqjeq garkawv dzaw nga nar, naef heughaq mirtsaq khoertav bi bafdzae lef-awr, mirtsaq khoertav bi tae ka lef-awr nae, naef laer tsawrmyanr ya-awr nae oe-euq uqtaf, aqjox-aer ghae-awr nae, aqjeq mrmr-aer jawrluf nga teu laer jawrlar ma. Naef garkawv tiqtiv sar tiqtiv jawrlar ma de.